Dije, ¿cuál fin del mundo? Es pura mercadotecnia. Lela' u tsikbalil Jacinto Juul K'iin, u juul k'iin, jula'an yéetel yéeya'an, Alfonso Canul Soots', María Sáasil Uj, José Yuum Na'at, Chilam Balam, yéetel K'aayum Áak. Je'ex tuláakal u xíimbal k'iine', u káajbale' u ts'o'ok u k'a'alal u láak', ku taasik u ts'o'ok, u ts'o'okol u xíimbal u jeel. Bejla'e' xch'úupo'obo' yéetel mejen paalalo'obo', pues túun bino'ob tu yaanal kaaj, tak kaaj yéetel mejen paalo'obo'. Pero le kéen yu'ub túun ts'o'ok u kíimlo'ob ku taal túun. Pero ku páajtal u tukulikubáa ba'ax túun ma' ts'oka'an u meentik túuni'. Juntúul máak tu tsolaj u ka'ano'ob yéetel ook u kaxtej yáanal lu'um u núukchi'il u talamilo'ob. A'al ten u jaajil ba'ax ku yúuchul teech, chan kaaj. A'al ten ba'ax ku yúuchul teech yéetel Ponso, a suku'uno'. Le kéen táan u k'aaba' yóok'ol le mesao', leti'e' kéen u ts'áa cuenta kimen. Ma' leti'e' beenik bey chéen bey tu naaye'. Chéen leti' u páajtal a beetike'. Xéen, xéen, xéen ta juun. Tene' míin bin. Mi lugar está aquí en este pueblo. Le k'iino', le ixi'imo', le wíiniko', tuláakal yaan u súutukilo'ob. Le k'iino' ku síijil te' lak'ino' yéetel ku ts'o'okol u láaj xíimbaltik le ka'ano' te' chik'ino'. Bey xan u xíimbaltik u kuxtal wíiniko'. Tak ti' ka ti' tumen kex ka wile' mun béeytal arrepentir ka suunakech ta paach, bej ta ch'a'aj ka máan ko leti'. In na'at yéetel in tuukule' sáasil. Sorry, I don't speak Maya. Mi mente y mi pensamiento son claros, no son blancos. Tumen mu'uk'a'an máako'ob yaan u puksi'ik'alil ti'ob u k'amko'ob kuxtal yéetel kuxtal. No es el fin del mundo, Mike. Es la cuenta larga, el 13 Baktun.